أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюн биз эсгердик дагъы, гетген къатты гюнден башлап. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньягъа гелген айы Рабиул Аввал, сыйлы ай бизге гелди деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан биз сююнеген, шат болагъан, Аллагьгъа шюкюр этеген, Расулуллагь алейгьиссалату вассаламны умматындан бизин этген саялтын. Шо гьакъда, къардашларым, бу вакътиге тергев этип сёйлемекни гьакъы гертиден де герти. Биз шариат китаплардан алсакъ да, гьатта Къуранны тафсирлеринден алсакъ да, къардашларым, шогъар тюзлейген, шу Расулуллагь алейгьиссалату вассалам дюньягъа гелмеклигине инсан шюкюр этме гереклигине тюзлейген, сююнме гереклигине тюзлейген кёп-кёп аятлар, къыссалар ва гьадислер бардыр. Шолардандыр, эсгерсек, къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа соралынгъан заманда, итнигюн: «Я Расулаллагь, сен ораза тутмакълыкъны не зат себеби бар?» — деп айтып айтгъан заманда, айрыча хас итнигюн ораза тутмакъ деп айтып. «فيه ولدت», — деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, «وفيه بعث علي», — деп айтып. «Шо итнигюн мен тувдум», — деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Къарагъыз гьали, оьзю ишара эте Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьали биз билеген кюйде, къардашларым, жуманы ичинде етти гюн бар. Шо етти гюнню ичинде хас окъда сен итнигюн ораза тутмакъгъа не зат себеп бар деп айтып, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаламгъа соралынгъан заманда, «Шо итнигюнню ичинде мен тувдум», — деп айта. «Аллагьу Таала мени ер юзюне, дюньягъа йиберди», — деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. «О саялы тутаман», — деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам итнигюнню оразасын. Шо англата, шо гюн Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьнге гюнлерден айырып, оьзю де тергев этген, гьатта оьз-оьзюгер къыйын этип, ораза къыйын ибадат чы, булай алгъан заманда, башгъалар булан тенглешдирген заманда, сав гюн ашамай турмакъ деген. Шо къыйын ибадатны да бойнуна алып, Аллагьгъа шюкюр этмек учун Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам юрютген. Шогъар гёре Къуран аятлардан биз эсгерсек, къардашларым, шу гелген айны сыйлылыкъларына ишара этеген: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», — деп айта Аллагьу Таала Къуранда. «Биз сени йибердик ер юзюне рагьмат учун», — деп айта. «Савлай аламгъа рагьмат учун йибердик», — деп айта Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа. Йиберген айы шу айдыр, къардашларым, биз билеген кюйде. Ва оьзю де макътай: «وإنك لعلى خلق عظيم». «Сен, гьей Пайхаммар, — деп айта Аллагьу Таала, — бир асил, уллу, тизив къылыкъны уьстюнде олтургъансан», — дейсен. Ней, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ай, демек, асил къылыкълысан деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны да макътагъан Аллагьу Таала. Ва дагъы да Къуран аятда Аллагьу Таала эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта, Аллагьу Таала ниъмат этди деп айта муъминлеге. Яхшылыкъ этди, чомартлыкъ этди деп айта. Яхшылыкъ этме сюйдю деп айта Аллагьу Таала муъминлеге, йибермек булан оьзлени ичинден, оьзлени арасындан пайхаммарны, ай, Расулуллагь Мугьаммад пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Алай пайхаммарны йибермек булан яхшылыкъ этди деп айта, ниъмат этди дей. Оьзлеге, ол муъминлеге Аллагьны аятларын охуйгъан, ол муъминлени тазалайгъан, олагъа Къуранны уьйретеген, гьикматны уьйретеген. «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». Ол пайхаммар, оланы арасына элчи этип, пайхаммар этип Аллагьу Таала йибергинчеге алдын герли ол адамлар деп айта. Ай уммат, биз, муъминлер, «لفي ضلال مبين», ачыкъ болгъан, баян болгъан адашмакълыкъны ичинде эди деп айта. Гёресиз, къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала бизге йиберди. Бизин ачыкъ болгъан адашмакълыкъдан тайдырып, таза ёлну билдирмакъ учун, Къуранны уьйретмакъ учун, бизин тазаламакъ учун, гьикматны, мудростьну бизге билдирмакъ учун йибердим деп айта Аллагьу Таала. Шо йибермакълыгъым булан мен ниъмат да этдим муъминлеге деп айта. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال معاوية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة، يعني من أصحابه. Абу Саидин аль-Худрий деген асгьаба айта, Муавия деген асгьаба магъа хабарлады деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен бир шулай олтуруп турагъан муъминлени бир кругуна, гьалкъасына чыкъды деп айта. Ай, межити шулай тийип тура болгъан, дагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны уьюю межитге, эшиги межитге багъып гирип къалагъан кюйдеги эшиги болгъан, эшиклеринден бириси. Шулай бизге багъып, асгьабалагъа багъып чыгъып къалды деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. فقال: ما أجلسكم؟ Сизин шулай арив жыйылып олтурмакъгъа не себепден олтургъансыз сиз деп айтып сорады деп айта. قالوا, бу заманда асгьабалар айтды дей: جلسنا ندعو الله ونحمده على ما هدانا لدينه ومن علينا بك деп айтып айтды дей асгьабалар. Я Расулаллагь, биз олтургъанбыз Аллагьгъа ялбарып, къолларыбызны гётерип, дуалар да эте туруп, ва Аллагьгъа макътавлар да эте туруп, Аллагьу Таала бизин ислам динге тюзлеген себепли, шо себепден олтургъанбыз. Шюкюр этмакъ учун, макътав этмакъ учун, дуалар этмакъ учун. Ва дагъы да айтды дей: сени бизге элчи этип, пайхаммар этип йиберген саялтын шюкюр этмакъ учун да олтургъанбыз деп айтды дей. قال: آلله ما أجلسكم إلا ذلك؟ Бу заманда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сорады дей: сизин шу затдан гъайры дагъы себеп олтуртмагъанмы шу гьалкъагъа, круггъа деп айтды дей. قالوا: آلله ما جلسنا إلا لذلك. Бу заманда Аллагь гьакъ учун биз дагъы себепден олтурмагъанбыз деп жавапландыкъ дей. قال, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу заманда айтды деп айта: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم. Мен сизин Аллагь булан ант этип боламысыз, шу себепден, дагъы гъайры себеп учун тюгюл, янгыз шу себеп учун олтургъанмысыз деп айтып берип, ант этмакъны талап этмакълыгъым сизден деп айтды дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Сиз шо себепден олтургъанмы экен, олтурмагъанмы экен, яда башгъа себеп бармы экен деп айтып берип, шеклик этип тюгюл. وإنما أتاني جبرائيل عليه السلام فأخبرني. Магъа бу сагьат Жабраил малайик гелип магъа хабар берди. إن الله عز وجل, оьр болгъан, сыйлы болгъан Аллагьу Таала, يباهي بكم الملائكة, сизин булан бугюн бу сагьат макътанып, базынып тура оьзюню эки ягъындагъы малайиклеге деп айтып айтды дей. Шо себепден сорагъан эдим токъташдырмакъ учун деп айтып. Шеклик этип сорагъан эдим, сорамагъан эдим деп айтды дей Расулуллагь саллаллагьу алейгьи ва саллам. Гёресиз, къардашларым, круггъа жыйылып олтурмакъ, гьалкъа этип олтурмакъ, мажлислерде олтурмакъ, мавлетлеге къуршалмакъ, зикрулагъа къуршалмакъ, Расулуллагь саллаллагьу алейгьи ва салламны бизге элчи этип Аллагь йиберген деп айтып, шюкюр этип, я ва бизин Аллагьу Таала яратгъан есибиз ислам динге тюзлеген деп айтып, Аллагьгъа ялбармакъ, дуа этмакъ, тасбигь этмакъ, Къуран охумакъ, къардашларым, барысы да бизин шариатыбыз арив гёрген, яхшы гёрген, сыйлы болгъан амаллардан болуп токътады. Шюкюр этмакъны гьакъындан сёйлей туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны мавлетин охумакълыкъ яхшы амаллар экенин токъташдыра туруп, къардашларым, шариатда, муна шу шариат китапларыны лап токъташгъанындан бириси «Ианатут Талибин» деген китапны уьчюнчю части, 413-нчю бети. Шунда эсгериле, мавлетни баянлыгъы, къардашларым, геледир. Мавлет охумакълыкъны гьакъындан, мавлет сыйлылыгъыны гьакъындан, нечик саваплар болагъанны токъташдырадыр шариат китапда, къардашларым. Той этмакъны гьакъында сёйлейген бёлюкде. Той этмакълыкъ не затдыр? Барыбыз да билебиз, той къачан этиле? Той уланы уьйлене буса адамгъа шариатдан чыкъмайгъан кюйде, эренлер айрыча, къатынлар айрыча жыйылагъан кюйде, гьарам ортакъчылыкъ этмейген кюйде, музыкасыз, ичкисиз, гьарамсыз, уллу бийивлерсиз къатнашып, эр-къатынгиши бийимагъандан сонг, шолай Аллагь учун чакъырып, ашатып, къонакъ этип адамланы, яшын уьйлендиреген заманда той этмек суннат бола, къардашларым. Шатлыкъ учун, уьйленеген адам шатлыкъ учун этип, рамкаларындан чыкъмай шариатны, ислам динни. Шолай ерде эсгериледир, шолай бапда, шолай разделни ичинде эсгериледир мавлет. Демек, къардашларым, шундан да биз англайбыз дагъы мавлет охумакълыкъ бир шатлыкъ учун этилинеген иш экенин. Шатлыкъланы лап да асили недир? Шатлыкъланы лап да асили, къадирин билеген адамгъа, Аллагьу Таала бизин ислам динге тюзлегенден сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дюньягъа гелмеклигине шат болмакъ. Неге? Неге тюгюл эсе, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан болмакъны Аллагьу Таала бизге уллу ниъмат этип берип къойду. Гьатта оьзге пайхаммарлар алайгьимуссалату вассалам тилей туруп да алып болмады о даражаланы. Аллагьым, сен бизин шо Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматындагъы муъминлерден эт, Аллагьым, деп айтып да, сукълана туруп, тилей туруп гетди гьатта алдагъы бир-бир пайхаммарлар. Къыямат гюн биринчилей тиргизеген, биринчилей шафаат этмеге изну берилеген, къыямат гюн умматын алып, биринчи женнетни къапусун, эшигин къагъагъан, биринчи абатын женнетге алагъан кимдир? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Ону умматындан кимдир? Биз, биз, къардашларым. Шо саялы шу ишге байлавлу болуп, адам шюкюр этип, мавлет охутсун, мавлетге деп акъча берсин, мавлет учун садагъа этсин, яда буса мавлет ай деп айтып берип, пакъырланы эсгерсин, хоншусундагъы, къардашындагъы, юртундагъы, гьар бир этилинеген шу ишни ичиндеги яхшы амаллар Къуранны ичинде, шариатны ичинде, гьадисни ичинде макъталынгъан, шо, иншааллагьу рагьман, савапсыз къалмажакъдыр, къардашларым, шу айны ичинде хасокъда. О саялы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны хасиятларын танымакъны гьакъындан, яшавун, тарихин, биографиясын, атасын, анасын, къавумун, тухумун, миллетин, бары да ягъын танымакъдан хасокъда шу айны ичинде гьаракат этмеге герекбиз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа кёп керенлер гьар гюн тутуп, гьар гюн тутуп салават салмакъны гьайын этмеге тарыкъбыз. Неге тюгюл эсе, «لولاك لولاك لما خلقت الأفلاك», — деп айта Аллагьу Таала. Эгер де сен болмагъан эдинг буса, эгер де сен болмагъан эдинг буса, гьей Пайхаммар, деп айтгъан Аллагьу Таала бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, мен кёклени де, ерлени де, юлдузланы да, башгъа уллу-уллу планеталар болуп, гьар бир махлукъатны да, бирисин де яратмас эдим, деп айтып айтгъан. Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун, гьар даиман артып битмейген кюйде, къардашларым, Аллагьу Таала бизин Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан этип яратгъанына, къардашларым. О саялы шу къадарны Аллагь бизге гётерген, шу къадарны биз билмеге тарыкъбыз, шюкюр этмеге тарыкъбыз. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа адам бир онгарып, мавлет охутаман, яда буса зикру этемен, яда буса бир яхшылыкъ этемен, садагъа этемен деп айтып берип, бир къаст этген заманда огъар чы савап негер болмасын, гьатта Абу Лагьаб деген, Къуран охуйгъан гиччи яшлар да биле ону. «Таббат яда Аби Лагьаб» деген гиччи сура бар. Шо гиччи сура тюшгендир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасыны агъасыны гьакъындан. Шо «Таббат яда Аби Лагьаб» деген сураны ичинде Аллагьу Таала сёкген Абу Лагьабны да ва ону къатынын да. Алай адамлар, олар эр-къатын, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны туврадан-тувра дядясы буса да, атасыны агъасы буса да, динге къаршы, гьатта къатыны да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьалиги бизин аякъ гийимлер, арив къатты подошвасы булан, бек къышы, язы булан гийип болагъан йимик аякъ гийимлер болмагъан чы. Эшикде сакътияндан этип, ондан этип, мундан этип, бир оьлмесден къалмасгъа юрюте болгъан аякъ гийимлени, шолай бир ашалгъан аякъ гийимлер булан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьтюп барагъан заманда, шону бир арапланы арасында, бир пустыняланы ичинде болагъан бир яман тегенек бар деп айта, гёзге гёрюнмейген. Шо Расулуллагьны алдына, орамына, сокъмагъына шо тегенеклени ташлай эди деп айта шо эр-къатын. Зарал этмек учун, ачув этмек учун. Шончакъы да яман адамлар болмагъа тарыкъ, гьар Къуран охуйгъан адам шолагъа лагънат берип юрюй. Шоланы сыпатлап юрюй Къуранны ичинде. Шолай адам буса да деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гиччи яш болуп дюньягъа гелген заманда, бу муну дядясы болуп токътай чы, Абу Лагьаб. Шону чавуп гелип: «Сююнчге не айтасан? «Сени уланынгны, ининги уланы тувду, улан тувгъан», — деп айтып берип, шо Абу Лагьабгъа оьзюню бир къарабашы, алдында къуллукъ этип турагъан Сувайбат деген шо къарабашы: «Сююнчге не бересен?» — деп айтып айтгъан заманда: «Ва, я сююнчге, къара гьали, мени иними уланы тувуп къалгъан», — деп айтып берип, сююнген деп айтып берип, шо гелип огъар сююнч айтгъан оьзюню алдындагъы къарабашын: «Бугюнден сонг сени уьзден этдим, сен къул тюгюлсен бугюнден сонг. Аллагь учун уьзден этдим сени», — деп уьзден этген болгъан деп айта шо заманында. Булай арт-артда пайхаммар экенни билген заманда, нечакъы ябушса да, гиччи яш заманында тувгъан деп, племянниги тувгъан деп, шогъар сююнч берген къатынны, шо къатынны оьзюню уьзден этип къойгъан болгъан дагъы, къарабашлардан, къуллардан азат этген болгъан. Освободить этген дагъы, орусча айтгъан заманда, рабстводан. Шону гёрген деп айта тюшюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Ибну Аббас деген асгьабасы. «Нечикдир гьалынг?» — деп айтып сорагъан заманда, шу да бар шу китапны ичинде, къардашларым, шариат китапны ичинде. Нечакъы бола буса да, Аллагьу Таала оьзюню Къуранында къыямат гюн болгъунчагъа сёге туруп къалгъан адамны гьалы нечик болмагъа тарыкъ? Нечакъы да къыйын деп айтгъан. Болса да, шо заманында бир керен сююнген деп айтып, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам янгы тувгъан заманында, гьар итнигюн, жумада бир айланып гелеген итнигюн, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан итнигюн, шо бармакъланы арасындан сув чыгъып, шо сувдан ичип, жагьаннамны ичинде яллап турагъан адам магъа енгиллик геле деп айтып гёрюнген Ибну Аббас деген асгьабасына, къардашларым. Шончакъы да бузукъ адам дагъы, Аллагь да оьзюню сёкген. Шолай адамгъа да енгиллик бола буса, Расулуллагьны дюньягъа гелмеклигине инсан сююнген заманда, шогъар да енгиллик эте буса, жагьаннамны ичинде тура турагъан адамгъа. Адам акъчалар да харжлап, мангалай тери булан къазангъан акъчаларын да харжлап, Аллагь учун деп гирип бир мавлет охутса, яда буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкъларын, хасиятларын, биографиясын, историясын изучать этип охуса, англавлу болса, шолай адамгъа савап болмай десе, нечик айтмагъа тарыкъ дагъы, къардашларым? Биз учун, биз билебиз, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не йимик къыйынлар гёрген экенин. Къарагъыз, муна шу китап, Рухул Баян деген китап, Къуранны переводу, шу Рухул Баян деген китап, къардашларым, бу сагьат Буйнакский райондагъы имамлар охуп турабыз биз жыйылып, жумада бир керен. Шу Рухул Баян деген китап, къардашларым, Къуранны переводу, тафсири. Шу китап алда, бу нече томларда бар, 12-13 том бар бу китап. Алда бир юртда бийи болмаса, бийлер деп болгъан чы, шавхал бий, о бий, бу бий деп. Шолай бай юрт болмаса, оьзюню ичинде бий яшап болагъан. Шолай юртда болса тюгюл эсе, шу китаплар ончакъы да дефицитный китаплар болгъан, оьз-оьзлеге башгъа юртлар позволять этип болмайгъан. Гьали шу китапда нечик эсгериле, къарайгъалы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъында. Макканы капирлери бир керен жыйылды деп айта. Не этейик шу улангъа? Не этме тарыкъ биз? Бизин ханчларыбызны сёге деп айтып, бир чара гёрмесек, ола бугъар гёре биз, бир чара гёрмесек кюй ёкъ деп айтып, шулай бир айрыча оьзлер, динсизлер жыйылып, не этейик экен, оьлтюрюп къояйыкъмы деп айтып, шулай ойлашагъан заманда арасына иблис тюшдю деп айта буланы. Иблис барып арасында айтды дей: «Я Абал Гьакам, гьей, гьукму гесеген Абул Гьакам», — Абу Жагьалгъа айтды дей. Абу Жагьал да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасыны къардашы дагъы, агъасы, сиз билеген кюйде, биз де билеген кюйде. «Мен айтайым сизге бир ёл», — деп айта. Бу, ол Мугьаммаддан озагъан, оьтюп токътайгъан деп айта, айталы деп айта. Бу инсан суратгъа да гирип, иблис бара булагъа, юрегине васваслыкълар гелтире, инсан суратгъа да гирип сёйлей булар булан. «Сен шуланы уллусу дадырсан, — дей, — шу жыйылгъан халкъны уллусу дадырсан, — деп айта. — Я шо сен къуллукъ этип турагъан уллу ханчынг бар чы», — дей. «Бар», — дей. Шо сени ханчынгны сен шо Мугьаммад бар ерге де алып барып, шо Макканы лап уллу адамларын да, сыйлы адамларын да жыйып сен, алдына салып шо Мугьаммадны, шогъар сужда да этип, шулай бир ёл тутсанг шогъар, Мугьаммад да шогъар къайтып къалмасмы экен деп айтып, шулай сёйлей. Муну ушата бу, айтгъан муну берген советин, ёлун. Этейим гьали шолай деп айтып, Абу Жагьалны оьзюню ханчы деп айта, оьзю къуллукъ этеген ханчы, жавгьарлар, якъутлар булан толгъан эди деп айта. Жавгьар, якъут, биз билебиз, драгоценный ташлар дагъы. Гётерип ону да, артына эгип чыкъды деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына да салып, оьзю Абу Жагьал бугъар сужда да этип, ханчгъа багъып, шулай ялбарып айтды деп айта. Баягъы бу иблис айтагъан затны этди деп айта барына бу. Гьей, мени есим, сагъа мен къуллукъ этемен. Гьар бир сен сюеген затны да этемен. Гёресен, шу Мугьаммад бизин сёге, сен себепли сагъа къуллукъ этебиз деп айтып. Биз де ислам динге къайтмасмы экен деп айтып умут эте. Бизден озма сюе. Не бола, сен бизге кёмекчи бол. Ва сен шу Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин пайхаммарыбыз дагъы, шу Мугьаммадны да сен сёк деп айтып, шулай деп ялбарып, сужда этип тиледи деп айта ханчгъа. Гертиден де ханч, гертиден де шо крест, биз билеген кюйдеги, оьзю къуллукъ этеген, тербенишлер этип, тербенип йиберди деп айта, сёйлеп йиберди деп айта, салып бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёгюп йиберди дей. Сёгюп йиберди дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Фадахала фи къалбин набий алайгьиссалату вассалам шайъун фаражагъа ила байти Хадижа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрген заманда шу гьалны, юрегине бир пашманлыкъ да гирип, Хадижатны уьюне къайтды деп айта. Ай, ханч не затдадыр? Не затдадыр бу ханч? Гертиден де бу айтагъан кюйде оьзюню еси этип тутуп, Аллагь деп къуллукъ этмеге ярай деген маънада юрегине гирмей деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Нечик де шу адамланы арасында оьзю бираз эсгик болду шу ерде деп айтып берип, пашманлыкъ гирди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрегине. Фалам ялбас ан дуккъал баб. Азгъына да къалмай, шу Хадижатны уьюне гелип, танг-танг деген тавуш гелди деп айта. Фаиза шаббун дахала ва биядигьи сайфун фасаллама ва къал: «Мулни, я Расулаллагь, хатта амтасила амрак». Къапуну ачгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къараса, бир исбайы жапжайлы улан, нар йимик. Гирип гелди де изну булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьюне. Къолунда къылычы да бар эди деп айта. Салам да берип айтды деп айта: «Я Расулаллагь, буйрукъ эт. Гьатта мен сени гьар бир сен айтгъан буйругъунга мутигь болайым», — деп айтып айтды дей. Факъала алайгьиссалату вассалам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай дей бугъар: «Ман анта? Кимсен сен?» — деп айтып, тамаша болуп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай деп айта. Къала: «Ана минал жинни», ола: «Мен жинлерденмен», — деп айтды дей. Жагьил яш: «Мен жинмен, жинлерденмен мен», — деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Кам таблугъу къувватук? Сени гючюнг не этме етише?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай дей бугъар. Бу заманда бу айта: «Акъдиру ан укълиа жабалай Хира ва Аби Къубайс ва армиягьума фил багьр». Мени гючюм, деп айтгъан, Аллагь берген пагьму магъа, жинге, деп айтгъан. Мен шо сен билеген Хира тавну да, Хира тавну билебиз чи биз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа биринчи Жабрайыл малайик ёлукъгъан ва биринчи Къуран аят тюшген тав дагъы. Абу Къубайс да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге чакъыргъан таву биринчилей. Шо эки де тавну шулай алып, тишни чыгъарагъанда йимик, шо эки де тавну алып, алып барып денгизге ташламагъа гючюм, шолай гюч берген Аллагь магъа, деп айта. Мени гючюмню сораймысан, шолай пагьмум бар мени, деп айтгъан. Бу заманда: «Мин айна акъбалта ас-саа?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорагъан: «Бу сагьат сен къайдан геле онгдур?» — деп айтгъан. Тамаша этип гьали бу болуп турагъан ишге, Пайхаммар алайгьиссалам: «Къайдан чыгъып къалдынг сен? Не бар, ким йиберди сени?» — деп айтгъан. Ола: «Мен еттинчи денгизни атавундан гелемен». Атав деген затны жагьиллер билмей къала, островундан. «Мен еттинчи денгизни», оьзлени тили булан сёйлей дагъы, еттинчи денгизни Аллагь яхшы биле, не денгиз экенни. «Еттинчи денгизни атавунда яшайгъан жин эдим мен», — деп айта. «Гьазир де етишип гелди магъа Жабрайыл малайик», — деп айта. Шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир шайтан ханчны ичине гирип, ханч болуп сёйлеп, Расулуллагьгъа бир башгъаланы арасында бир эсгиклик гелтирмеге сююп айлана тура. «Сен барып оьлтюр шону», — деп айтып, магъа Жабрайыл малайик буйрукъ этди. Шо ханчгъа гирген шайтан къача-къача туруп, мен дёртюнчю денгизде тутуп шону оьлтюрдюм шу къолумдагъы къылыч булан. Гьали энди дагъы не къуллукъ этме тарыкъман сагъа, я Расулаллагь, деп алдынгда эретургъанман, деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта бугъар: «Иржиъ фа инни астаъину би Рабби мин адувви». Баракалла сагъа, рази де болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу жагьил яшны суратына гирип гелген жинге: «Баракалла, Аллагь рази болсун, мен мени душманыма Аллагь булан кёмеклешежекмен», — деп айтды дей. «Аллагь булан кёмеклешежекмен, сен гьали энди къайтып къал», — деп айтып, рази болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну къайтарма сюйдю деп айта. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бу гелген жагьил яш айтды деп айта: «Ли илайка гьажа, гьия ан таржиъа ила маканин кунта фигьи амси». «Мени бир тилевюм бар сагъа, я Расулаллагь, — деп айта. — Шо гелген тилевюнге адамлар, — деп айта, — тангаласына бир дагъы жыйылажакъ шо ерге, — деп айта. — Тангаласына бир дагъы жыйылажакъ». Нечик бола гьали бир айтылгъан бир-эки адам, бир ябушагъан адамлар, дюньягъа белгили адамлар, олар ябушуп къойгъан, палан оьтюп къойгъан. Болуп болгъан зат тюгюл шо, оьтген, оьтген. Гёрмей къалгъанлар шогъар бек гьайран эте. «Ай, аман, шону гёрмек кюй ёкъму экен бир дагъы?» — деп айтып, дагъы гезик ябуша десе, олар дагъыдан да кёп болуп жыйыла о ерге о халкъ. Шолай деп айта о жин, бу жагьил яш айта. «Тангала олар о ерге дагъы да кёп болуп жыйылажакъ. Шо сени сёзюнгню де олар гёрдю, — деп айта. — Ярай буса, бир дагъы керен де шоланы жыйылма къой, бир дагъы керен де бар шонда», — деп айтып айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу айтагъанны этип, артындагъы гюн бир дагъы да чыкъды деп айта, Абу Бакр асгьабаны да алып ёлдашгъа. Фажаа Абу Жагьлин маа санамигьи. Къайтарып Абу Жагьал оьзюню бир этген номерин бир дагъы керен этмек учун, тюнегюн оьтген чи бу. Оьтгенмен деп тура, якобы. Къайтарып шо ханчны да салып, алдына оьзю суждалар да этип, ялбарып: «Шу Мугьаммат шулай адам, шу бизин сёгюп тура. Ярай буса, сен шугъар бизге кёмекчи болуп, шуну сёгюп бер гьари деп айтып, бизге бир кёмекчи бол», — деген заманда, шо тюнегюн йимик шо ханч къайтарып тербенди деп айта. Инсанлар баян этип, англайгъан тил булан оьзю сёйлей деп айта. Ва якъул, айта туруп, шо ханч, ичиндеги шайтан тюгюл, ханч айта туруп сёйлей деп айта: «Ла илагьа иллаллагьу Мугьаммадур Расулуллагь». Къуллукъ этилинеген гьеч зат ёкъ бир Аллагьдан къайры, Мугьаммат пайхаммар да ону элчиси. «Ва ана санамун, мен де ханчман, ла анфаъу ва ла адурру, гьеч гишиге пайда берип де болмайман, манфаат этип, гьеч гишиге зарал этип де болагъаным да ёкъ. Вайлун лиман абадани, адар шей болуп къалсын магъа къуллукъ этеген адамгъа», — деп айтды дей ханч, «мин дуниллагь, Аллагьны къоюп». Фаламма самиъу залик, муну эшитген заманда, экине аба барда жыйылгъан чакъы халкъ, Абу Жагьал шо оьзю къуллукъ этип турагъан ханчны сындырма да сындырып: «Эй халкъ, сиз инанмагъыз! Инанмагъыз! Шо Мугьамматны сигьрусу шу. Сигьру этип къойду, ханчымны олай сёйлетип къойду да къалды». «Гьали энди сен оьтюлдюнг, Абу Жагьал», — деп айтып берип, «Сенден эсе бу Мугьамматгъа кёп инанажакъбыз бугюнден сонг биз», — деп айтып берип, халкъ да тозулду деп айта. Билесиз, къардашларым, Аллагьу Таала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны нечик сыйлы этип йиберди ер юзюне. Иш ерине етишген заманда нечик кёмекчи болду Аллагь. Гьатта еттинчи денгизлердеги жинлени де инсан суратгъа гирип, къолуна къылыч, шёшкелер де берип, эретургъузду Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрегине азгъына пашманлыкъ гирген заманда. Аллагь насип этсин, Аллагь, къардашларым, сизге де, бизге де Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны кёп сююп, ону суннатына табиъ болуп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан гьадислеге гёре амал этип юрюмеге бизге де, сизге де, бары да муъминлеге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелген гечеси, къардашларым, биз гьар йыл, гьар йыл мавлет этебиз. Бу йыл да этежекбиз, Аллагь буюрса, шо мавлетни. Мавлет юрюлежек гелеген арбагюн, среда гюн, ахшам маркача намаз да къылып, шунда башлажакъбыз, Аллагь буюрса. Беште намаз бола, сиз билесиз, къардашларым. Уллулар да, гиччилер де арив ортакъчылыкъ этсегиз, уьйде этип болмайгъангъа гёре, бары да халкъны гючю де етишмейгенге гёре, мавлет охумагъа да, мавлет этмеге де, шунда гелсегиз, къардашларым, 28-нчи октябрда, арбагюн, среда гюн, ахшам, Рабиул-аввал айны 12-нчи гечеси болажакъ. Шу уллу жума межитде, Аллагь буюрса, мавлет охужакъбыз, иншааллагьу рагьман, гелеген жуманы ичинде.